হ্যালো এভরিওয়ান, তে আজি মি আরো নুয়া ভিডিও গলো আইলু, যেপে মি গত আগে যে ভিডিও গ দেসিলু, ওহান মি কন্টিনিউ করতৌ। তে ভিডিও আপলোড করতে করতে খানি ঢিল অইল, হানতে, কিন্তু এবাকা নাও ঢিল অইতই, মি কন্টিনিউয়াসলি ভিডিও গ দিতৌ। আর আগের ভিডিও হানাত যে মি এমাটিক সাপোর্ট পেইলু, যেহান দেহিয়া মি বহুত মানে ইন্সপায়ার অইলু, বহুত মি মানে আরো হবা করে ভিডিও করানির কা আরো ইন্সপায়ার অইলু। তে থ্যাংক ইউ এভরিওয়ান হাব্বিরে, ধন্যবাদ মোর চ্যানেলে সাপোর্ট করানির কা, মোর এরে ইনিশিয়েটিভ এহান সাপোর্ট করানির কা। তে মি হাব্বিরে অনুরোধ করুরি যে এরে যে মোর ভিডিও গ, বহুত মানে মানুয়ে মাতেছিলা যে এহান ইংলিশ লই বাংলা লই কি আমি, মানে বাগাদরি। তে অ্যাকচুয়ালি বুঝা দেনি আমি বিষ্ণুপ্রিয়ালো বুঝাইতৌ, কিন্তু ভাষা তাতে মোরতা লেরিকর ভাষা উতা ইউজ করানি লাগতই নাই। লেরিকর ভাষা উতা ইউজ না করলে ছাত্র তাইতে পরীক্ষাত গিয়া তে কিতা লেখতায়া। হানতে ল্যাঙ্গুয়েজ ওহান মোরতা লেরিকহানর ল্যাঙ্গুয়েজ ওহান ইউজ করানি লাগতই। অনগ আমি লেরিকহানর ল্যাঙ্গুয়েজ হান ইউজ করুরি, বাকি মি মেইন হান ইলতাই বুঝানি হান। কনসেপ্ট ওহান ভিতরে কিহান মাতানি মনার, লেরিক ওহানে কিহান মাতানি মনার চ্যাপ্টার ওহানে, উহান মি আমার ঠারলো বুঝানির চেষ্টা করতৌ। হানতে বারো মি হাব্বিরে থ্যাংক ইউ, ধন্যবাদ মাতুরি, যে এমাটিক সাপোর্ট দে হইলাই হাব্বিয়ে, এন্ড প্লিজ আগুয়ে সাথে সাপোর্ট দিয়া যিওগা। ধন্যবাদ। হানতে আমি এবাকা নেক্সট টপিকলো আইলাম, যেহান ইলতাই কন্ডিশন্স ফর কেমিক্যাল রিয়েকশন্স, যা বাংলালো আমি মাততাঙাই যে শর্তাবলী। হানতে এবাকা পেয়া আমি কিহান পাকলাম, চ্যাপ্টার হানর নাঙহান ইলতাই কেমিক্যাল রিয়েকশন্স এন্ড ইকুয়েশন্স। যে আগেকার ভিডিও হানাত আমি এরে যে কেমিক্যাল রিয়েকশন কিহান, ইকুয়েশন কিহান, উহানর মি শর্ট মানে ইন্ট্রোডাকশন আ দিলু ভিতরে, মানে লেরিক চ্যাপ্টার হানাত আমি কিহান কিহান পাং করতাঙাই, কিহান কিহান আছে, উহানর মি শর্ট মিনিং হান বুঝাইয়া দিলু আগেকার ভিডিও হানাত। যদি তুমি না চেয়া থারাই, তাহলে তুমি, মি লিঙ্ক দিয়াইতো, উপে গিয়া তুমি চানি পারতারা। হানতে নেক্সট আমি কন্টিনিউ করিক। তে কন্ডিশন্স ফর কেমিক্যাল রিয়েকশন্স বা শর্তাবলী। হানতে মিনিং হান কিহান? মিনিং হান ইলতাই রিয়েকশন আহান অইল, বিক্রিয়া আহান অইল। আমি অহান কিসাদে হারপিতাঙাই? নয়তা? যেমন আমি ভাত রাধলু মি, ভাত রাধে ভাতগো তে চৌলগো ফুটিল না ফুটিল, মানে ভাতগো হিজিল না হিজিল, অহান কিসাদে হারপিতাঙাই? ওহানর কা জিনিস কতহান আছে যেহান আমারতা চানি লাগতই। ও জিনিস ওহান যদি পুরাল, উতাইলে আমি মাততাঙাই যে ভাতগো ফুটিল বা মোর কাম ওহান অইল, আমি মাতানি পারতাঙাই। তো সেম রিয়েকশন আতো উসাদে যে কতহান জিনিস আছে যেতা আমারতা চানি লাগতই, ও জিনিস উতা যদি ফুলফিল অর, পুরার, উতালে মাতানি পারতাঙাই যে রিয়েকশন আহান অসে বা বিক্রিয়া আহান অসে। হানতে পয়লাকার কন্ডিশন হান, পয়লাকার শর্তাবলী হান অইলতাই চেঞ্জ ইন স্টেট, যেহান বাংলালো মাতিয়ারতা অবস্থার পরিবর্তন। হানতে যেপে মি এক্সাম্পল আহান দেসু, উদাহরণ আহান দেসু, আইরন, আইরন তে হাবি হারপাসো নাই, আইরন লোহার টুকরা হান। যেবাকা ফ্রেশ লোহার টুকরা হান লইয়ার ও চিতে কিসাদে সিলভার কালার, নয়তা? হানতে উপরে তি কতদিন আহান তি লোহার টুকরাও আমি বাইরে থদিক। হানতে বাইরে থনির পরে কতদিন পরে আমি দেখতাঙাই যে সিলভার কালার ওহান নেই অইতই, আর কিতা অইতই, লোহার টুকরা হান ব্রাউন অপরতইয়া, খয়ারি অপরতইয়া, জংকার লাগে পড়তইয়া। এরে যে জংকার লাগিল, পয়লা হান আছিল লোহার টুকরা হান, পিছনে জংকার লাগিল, দইহানি সমানতা? ন সমান নাই। দইহানি যেবাকা যেমন লোহার টুকরা যেবাতি ফ্রেশ গো আমি নিতা হায়া। ও অতি যত বাগানির চেষ্টা কর, নাও পাকতই। কিন্তু যেই জংকার লাগতই লোহার টুকরা ওহানো, কিতা অইতই, কঙালা অপরতই, ওপি কঙালা অপরতইয়া। কঙালা অনির কারণে মি আতলো বাগানি পারতৌ। হানতে তার কিতাই? তার প্রপার্টিহান চেঞ্জ অইল। এরে যে চেঞ্জ অইল তার প্রপার্টিহান, উহান মাততাঙাইতা কেমিক্যাল রিয়েকশন আহান অইল বা বিক্রিয়া অইল। তার অবস্থা উহানর পরিবর্তন অইল। আগে দরা ইয়া আছিল বা যে জংকার লাগিল উহান সফট পড়িল, কঙালা পড়িল, তার অবস্থাহান কিতা অইল? পরিবর্তন অইল। তো যে কোনো জিনিস আহানর যদি অবস্থাহান পরিবর্তন অর, তো উহান উবা মাতানি পারতাঙাই যে কিতা অসে, কেমিক্যাল রিয়েকশন অসে বা রাসায়নিক বিক্রিয়া অসে। হানতে আমার ডেইলি লাইফে কিন্তু এসাদে অয়াই থার, নাইতা? হানতে যেমন তুমি কমেন্টে মাতিও তা, আমার লাইফে, আমার ডেইলি লাইফে, নিক্কা দিনকার লাইফে কিতা কিতা চেঞ্জ ইন স্টেট বা অবস্থার পরিবর্তন অয়া থার, কমেন্টে মোরে কতহান এক্সাম্পল দিয়া মোরে মাতিও। ঠিক আছে, তোমার আমি কতহান এক্সাম্পল এরাই। নেক্সট, নাম্বার 2 কন্ডিশনহান অইলতাই evolution of gas. Evolution of gas মানে যেহান বাংলালো মাতিয়ারতা গ্যাসের সৃষ্টি, মানে গ্যাস নুকুলানি, ধুমা নুকুলানি। তো যে রিয়েকশন আহান যদি অয়া যারগা, বিক্রিয়া আহান যদি অর, আর বিক্রিয়াহানাত যদি ধুমা নুকুলের, উতালে মাতানি পারতাঙাই যে মোর বিক্রিয়াহান অসে। এহান অবভিয়াস য়ারিহান, যেমন তি আমি ভাত রাধিয়ার, হৌ রাধিয়ার। ভাতে সিটিগো দিলে কিতা ধুমা না নুকুলের? এই যে ধুমা নুকুলিল, এহানি তোর প্রমাণহান যে মোর বিক্রিয়াহান অসে। ভাতগো ফুটিল, অবস্থার পরিবর্তন অইল। ভাতগো দরা আছিল, রিয়েকশনর পরে, বিক্রিয়ার পরে কিতা অইল? কঙালা অইল। এহানি মোর প্রমাণহান, প্রুফহান যে মোর কেমিক্যাল রিয়েকশন অসে, বিক্রিয়া অসে। যেবাকাই বিক্রিয়া আহানাত ধুমা নুকুলতই, গ্যাস নুকুলতই, তো উবা মাতানি পারতাঙাই যে বিক্রিয়াহান অসে বা কেমিক্যাল রিয়েকশনহান অসে। তো এহান নাগই যে মোরতা স্টেটর চেঞ্জ ইন স্টেট অনি লাগতই, অবস্থার পরিবর্তন অনি লাগতই, গ্যাস নুকুলানি লাগতই, না। যে কোনো যদি অর, যেমন হুদালা গ্যাসেই নুকুলের, অবস্থার পরিবর্তন না অইল, তবু মাতানি পারতাঙাই যে এহান আমার কেমিক্যাল রিয়েকশন অসে। যে কোনো, মানে যতিহানি শর্তাবলী আছে, কন্ডিশনস আছে, যে কোনো আহান যদি পুরা অপরেরগা, ফুলফিল অপরেরগা, তাহলে মাতানি পারতাঙাই যে রিয়েকশন আহান অসে, বিক্রিয়া আহান অসে। ঠিক আছে? হানতে যেমন মি এক্সাম্পল আহান দিলু, জিঙ্ক কার লগে রিয়েকশন করল? H2SO4, সালফিউরিক এসিড, এসিডর লগে রিয়েকশন করা, এরপরে কিতা ফর্ম অইল? জিঙ্ক সালফেট বারো হাইড্রোজেন গ্যাস। হাইড্রোজেন গ্যাস হাবি হারপাছো। হানতে যদি গ্যাস আহান নুকুলের, যেমন হাইড্রোজেন ও গ্যাসগো হান কিসাদে হারপিতাঙাই? হানতে পরীক্ষাত কিতা করতারা, বা লেরিকে কিতা করতারা, এরো দিতারা, তীর দিতারা। তীর ওর মুরো যদি গজেদে থার, তাহলে হারপিও যে ও গ্যাসগো। ঠিক আছে? হানতে এপি হাইড্রোজেন ও কিগো? গ্যাসগো। হাইড্রোজেন যে নুকুলিল, গ্যাসগো নুকুলিল, এহানি মোর প্রমাণহান যে বিক্রিয়াহান অসে। তে এহানো আরো কতহান এক্সাম্পল তুমি আমারে কমেন্ট সেকশনে মোরে লেখিয়া দি। ওকে? নেক্সট কন্টিনিউ করিক। ওকে, দেন নেক্সট যে মোর কন্ডিশনহান, শর্তাবলীহান অইলতাই ফরমেশন অফ প্রেসিপিটেট, যেহান বাংলালো মাতিয়ারতা অবক্ষেপের সৃষ্টি। মোর বাংলাহান খানি যদি উচ্চারণে ভুল অয়া থার, ভুল ত্রুটি অয়া থার, বা হ্যান্ডরাইটিংহান না বুঝরাই, বা স্পেলিংহান না বুঝরাই, উতাইলে তুমি লেরিকহানর লগে মিলা বেলিও। উতাইলে কারেকশন নিজে নিজে করিয়া লেরিকহানর লগে মিলিয়া তুমি পাকরাই পারতা না। মেইনহান কনসেপ্ট উহান বুঝো, কিহান মাতানি মনার চ্যাপ্টার এহানে, কিহান টপিক এহানে, কিহান মাতানি মনার, উহান তুমি বুঝো। বাকি তুমি লেরিকহানর লগে মিলিয়া নোটস বানানি পারতা। নেক্সট অইতাই, যেহান টপিকহান অইতাই ফরমেশন অফ প্রেসিপিটেট, অবক্ষেপের সৃষ্টি। আচ্ছা, ফরমেশন অফ প্রেসিপিটেট মানে কিতা? যেমন দুগো লিকুইড, লিকুইড তে হারপাছো নাই, পানির ডেকি তা। দুগো লিকুইড যেবাকা আমি মিক্স করতাঙাই, আগর লগে আগর মিলিতাঙাই, মিলানির পরে লিকুইড দুগো মিলিলে, যেমন পানিয়ে আমি কেরোসিনে মিলিল, পানি কেরোসিনে মিলিলে কিতা অইতই? যেহান ফর্ম অইতই, উহান কিতা অইতই? উহান লিকুইডে থাইতই, পানিগো ডেকি থাইতই, দরাগোতে না অইতই নাই, তাই না হারপিলাইতা। যেমন কোকাকোলার মধ্যে তুমি যদি পানি বররাই, কোকাকোলা আর কিতা অইতই? সেমই থাইতই, কালাই থাইতই, কোনো চেঞ্জ তো না অইতই নাই। কিন্তু উহানরে আমি কিন্তু প্রেসিপিটেশন নাও মাতিয়ার, বা উহানরে আমি অবক্ষেপ নাও মাতিয়ার। অবক্ষেপর কারণে যেবাকা দুগো লিকুইড মিক্স অইতই, পানি জাতীয় জিনিস দুগো চেইতে লিকুইড ডেকি যদি মিক্স অইতই, আর মিক্স অনির পরে যদি মোর রেজাল্ট উহান সলিডগো ফর্ম অর, ঠিক আছে? উতাইলে আমি মাতানি পারতো যে মোর রিয়েকশনহান অসে, বিক্রিয়াহান অসে। সলিড উহান বাংলালো কঠিন মাততারা পারে। যদি উহান ফর্ম অর, উতাইলে মাততাঙাই যে প্রেসিপিটেটহান ফর্ম অসে। ঔ সলিড উগোরে মাততাঙাই প্রেসিপিটেট। ঠিক আছে? আর রিয়েকশন উহানরে মাততাঙাইতা, বিক্রিয়া উহানরে মাততাঙাইতা আমি ফরমেশন অফ প্রেসিপিটেট। এরে যে BaCl2, এহানরে মাতিয়ারতা আমি বেরিয়াম ক্লোরাইড, B হানতে বেরিয়াম। মি নেক্সট টাইম ডাঙর বোর্ড আহান ইউজ করতৌ, উপেই আরো স্পষ্টভাবে তুমি বুঝানি পারতারাই, এবাকা এহান খানি কাম চালেই। যদি কোনো না বুঝরাই, কোনো ওয়ার্ড কিতাকিতি, তাহলে মোরে কমেন্টে মাতিও, মি রিপ্লাই দিতৌ। BaCl2 উহানর নাঙহান কিহান? বেরিয়াম ক্লোরাইড। হানতে এগো বারো বেরিয়াম ক্লোরাইডও কিন্তু পানি জাতীয় জিনিস, লিকুইড। আর সোডিয়াম সালফেট, এগো Na সোডিয়াম, বারো এগো ইলতাই সালফেট, এগো লিকুইড। বাট রেজাল্টহান কিহান আহিল? দুই মিক্স করলাম, প্লাস মানে মিক্স করানি, মিক্স করানির পরে যেগো ফর্ম অইল, যেহান আনসারহান আহিল, রেজাল্টহান আহিল, BaSO4। এগো কিন্তু পানিগো নাগৈ, এগো ইলতাই মোর সলিডগো। ঠিক আছে? এহানরে মাতেইতা তুমি প্রেসিপিটেট। নুন NaCl সলিড উহানো তুমি হারপারাই। হানতে এরে যদি এহান অর, এরে বিক্রিয়া এহান অর, তাহলে মাতানি পারতাঙাই যে কেমিক্যাল রিয়েকশনহান অসে। নেক্সট ইলতাই মোর কন্ডিশন ইলতাই চেঞ্জ ইন টেম্পারেচার, তাপমানের পরিবর্তন। চেঞ্জ ইন টেম্পারেচার মানে যদি ঠান্ডা আছিল, মোর খানাটাও তো ঠান্ডা আছে, তো জিগো দেনির পরে গরম অইল। বা চুলাত দেখগো কুকারত বহানির পরে, রাদানির পরে গরম অইল। ঠান্ডাত্ত গরমে চেঞ্জ অইল, বা গরমেত্ত ঠান্ডাত। যেবাকা এসাদে পরিবর্তন অইতই টেম্পারেচারর, উতাইলে মাততাঙাইতা আমি যে রিয়েকশন আহান অসে। যেমন এরে রিয়েকশন আহান দেহা যারগা যে এপেই গরম অর। জিঙ্ক বারো, জিঙ্ক আলাদা গরম নাগৈ, সালফার আলাদা গরম নাগৈ। দুইরে যেবাকা মিক্স করতাঙাই, যখন মিক্স করতাঙাই, ঔ পাত্র উগো, ঔ বিকার উগো রিয়েকশনহান অনির পরে, বিক্রিয়াহান অনির পরে একদম তপ্তা পড়ের না, উমুম পড়ের। হানতে উরে যে তপ্তা অইল, নর্মালেত্ত তপ্তা অইল, চেঞ্জ অইল, তাপমানও চেঞ্জ অইল, উহানরে মাতিয়ারতা আমি চেঞ্জ ইন টেম্পারেচার বা তাপমানের পরিবর্তন। আর উহান যদি অয়া থার, উতাইলে মাততাঙাইতা কেমিক্যাল রিয়েকশন অসে বা বিক্রিয়া অসে। আর নেক্সট অইলতাই চেঞ্জ ইন ওডার। চেঞ্জ ইন ওডার মানে গন্ধের পরিবর্তন। মানে রিয়েকশনহান অনির আগে স্মেল আহান আহের, গত আহান আহের, বা রিয়েকশনহান অনির পরে, বিক্রিয়াহান অনির পরে গতহান যদি চেঞ্জ অ পড়েরগা, উতাইলে মাততাঙাই যে বিক্রিয়াহান অসে। আরাকহান অইলতা কালার চেঞ্জ। বহুত রিয়েকশনে কালার চেঞ্জ অর। রাঙা দলা দুগো লিকুইড মিলিলু, যেমন এসাদে দুগো লিকুইড মিলিলু, দুই লিকুইড পানি পানি ডেকি, মিক্স করানির পরে কিতা ইয়েলো কালার অইল বা দলা কালার অইল, কালারহান চেঞ্জ অইল, বর্ণের পরিবর্তন। কালারহান যদি চেঞ্জ অর, উবাকাও মাতানি পারতাঙাই যে রিয়েকশনহান অসে। কিন্তু এতা প্র্যাকটিক্যালি আমি দেখানি পারতাঙাই যে ফিউচারে আমি তোমারে এতা প্র্যাকটিক্যাল করে, আমি তোমারে লেবে কিসাদে প্র্যাকটিক্যাল করে কালার চেঞ্জ অর, কিসাদে অবক্ষেপ অর, প্রেসিপিটেট ফরমেশন অর, তোমারে ভিডিও হংকরে আমি তোমারে ভবিষ্যতে দেহুয়েইতৌ। হানতে এবাকা যে পাঁচহান যে কন্ডিশনস আহিল, আর পাঁচহান যে শর্তাবলী আহিল, আর একহান আছে চেঞ্জ ইন কালার, বর্ণের পরিবর্তন। আর নাও লেখেছু, উহান তুমি লেখাত পেইতারাই। যে কোনো পাঁচহান বা ছয়হানর মধ্যে যে কোনো আহান যদি পুরা ফুলফিল অর, যে রিয়েকশনহানে, বিক্রিয়াহানে, যদি ছয়হানর মধ্যে, পাঁচহানর মধ্যে যে কোনো আহান যদি পুরা করে বেলার, পুরা করের শর্তাবলীহান, উতাইলে মাতানি পারতাঙাই যে কেমিক্যাল রিয়েকশনহান অসে বা রাসায়নিক বিক্রিয়াহান অসে। ঠিক আছে? হানতে এরে এতা নিংসিং অয়া থাইও। কন্ডিশনসহানি, শর্তাবলীহানি হিকিও।